Saya senang yang itu, gitu. Gar-gar. Kata gara-gara dia. Saya senang yang itu, gitu. Gara-gara. Oh, hia ongga tuh, lihat tuh. Aduh, mencari ongga. Panas kah? Panas kah? Wah, ada depan yo, anak Manggarai. Merauke malam, ala si permisi barat. Sale, jangan bantah. Oh, kenal Bori ke Bori. Ya, ongga tuh ngeliat. Aduh, tuh yang mencari ongga. Itu kan. Terlalu apa kika? Itu boleh lama itu sih. Murid aku, ada polisi nih. Mau tidak aku, masih kayak gitu, baik. Sili mai tak? Sili mai tak? Main situ nggak? Bangun sih, enak main tuh. Sili mai tak? Bangun tak polisi, Lek? Oh, mau tadi ya kita tinggi. Asing ada aku polisi. Oh, mana tuh? Sili mai tak kole. Ada motor maaf, Pak. Bangun sini aku. Betul, mana? Kursi yang iklan polisi sama. Anak, anak sini, Pak. Kayak sini main tak? Cinta Gatot, nah. Wah, ata Narang. Ata Narang. Wah, ata Narang. Surya Lelon. Oh, ini apa, mai? Ini. Terima kasih, Ratu. Kota Makassar, tema ya, bro. Serangan yang kami masih yang keren, Batana. Oke. Terima kasih. Kota panitia. Dulu dia lewat, terima kasih. Selamat, bro. Ya, bagi teman-teman panitia yang masih ada dalam lingkaran ini, gantian, mau apa? Kelompok, silakan. Ini kan sesuai di tongka, nanti masih baik. Buruan saya kejar. Teman-teman panitia. Kita ikut pasti. Perlu diperhatikan, mobil rombongan tadi ada di gapura, masih di tengah-tengah jalan. Saya minta sopir dari rombongan tadi untuk pindahkan oto rombongan warna putih. Plat 1391. Saya minta dengan hormat untuk mantap, tuh. Balik. Weh, betul, Dilan. Itu, tuh. Sebentar, keren sama tangan, Bang. Ole, tongka sili pinggir dikit. Sili pinggir dikit. Tama ya, tadi belok sili mai. Keren sama tangan. Kalau masih ada kena tongka, tongka ada pinggir dah. Bro, ada lo kayak, boleh keren sama tangan. Saya minta ada orang. Kayak asli banyak ada ya, sama yang punya belok. Coba. Coba, sudah. Sudah, sudah, ya. Oh, rindu sudah main tuh. Rindu sudah tuh. Coba pasang gerbang, ya. Mai. Loko. Loko. Woi, Cinta Permata. Kecamatan Satar Mese Barat. Ini kira. Ore mai, ai hono pena, neo soseng. Be kurang sedikit. Ai pena boleh keluar. Warga Gemori. Sakirami mano. Lelo, lelo. Dengan nama Dewi di Pasuruan. Desa Tanjung Sewati. Nah, teman-teman, nabi malu, lelo, lelo. Bisa langsung mantap. Aduh, siang apa? Selamat siang semuanya. Terima kasih. Mulai dari Bapak Bupati, tapi